Pinii ka puyu mi lori dupa prayer ako miisa. Hokoda miilanru hembo pe a. Hallelujah, oh Pinii Aba, niimi kapyo japa pair pachola glory bidu Pinii Aba. No Lord of heaven and no Abraham ka Pinii, no Isaac ka Pinii, Pinii Aba. Niimi kapyo japa pair pacholu du Pinii Aba. Siilo jalo pa Pinii Aba. Niika punii jije pa creature siilo jalo kone binii mi asando. No jije pa Pinii Aba, darii, no perfect Pinii Aba. Niika ko hang japa lukasan ako tiire giima Pinii Aba. Hopa Pinii Aba, jije siilo niimi glory kone bibido. Ho ngunu tiire Pinii Aba siilinso niimi pair pacholu budola. Siika myodu aya mi youth fellowship mi hara jepa so miilado pa. Siika jepa tenure ka first youth fellowship Pinii Aba. So ngunu brother Michi jepa aju lu ka ude so, jepa ata banii lu ka ude so Pinii Aba. So je ngunu agido pa miite Pinii Aba bite, siinde ka myodu binii. Hopa niika yajilo kapyo kamile dagiila. Jije ngiimi te Pinii Aba. Ngiika henjo luma dopa ngo jepa pucha, ara piiro ara ya ngo hang. Wisdom, knowledge giima ngiika Pinii Aba. Niika iccha, niika will ho no lugiila Pinii Aba. Jije Pinii Aba no na luko kendo, niika dariibo yajilo no lugii tolya pyala, luko tolya pyala. Hopa niika ala ngo tiili siila, hoso ka dunii danii atan miilanru mi no kapyo kamile dagii pyala. Siika myodu myolo mi niika ala tiiliila, niika puyu siila mi gonge luko su dupa la Jisu Kristo mi prayer miite. Amen. Hokoda. Ngunu siilo ka fellowship so Pinii puyu mi ngunu atu gonge taka dupa miisa. Tanii agun pa siika Pinii puyu mi luko dupa miichi. Tanii pa ludo jalo aya siido a. Tanii pa gonge luko dupa miisa, Tanii agun. Ho siika Pinii puyu lukonii si Tanii agun pa lukonii. Ho ago dalyi ho kayu danya da tampa tiire he. Nunu tiire he WhatsApp iche tapala lyito do. Tache Tanii agun mi ta he luju tu chala he lyuen chala ago ka he. Nyibo misa apo ka dabo lyiko hala te lyido. Hopa Tanii agun pa ka speaker Tanii ano aya do. Tanii agun mi ta he lyima do pa hempa henginan pa. Hopa Tanii agun pa gonge luko dupa miichi. Siilo ka youth fellowship soka Pinii puyu luko sanii ngo anii tugu dupa, niim kan tugu dupa luko dupa miichi, miika talyi ke. Ngunu ka sango ka uro japa ka, kai japa ka nuksan nii ngunu ke nii kupe, nii diiri kupe, hii ka diiri ho ngunu iche luko siilu pa miisa. Ngunu ka sango uro japa ka impaya la ka loss la ka lyinii nii diiri pe. Hiimi ngunu chindo koda, ho ngunu yajilo ka sango aya siila kendo hiila hendo. Ngunu ka sango abuje loss nuksan la impaya la diiri hiila lyidu. Achanak ko ronge milo unlucky ala ho ronge milo. Jije ato tiire he hiila lyinii do la hempa. Golti mistake miila ngunu ko nuksan la hiila lyidu. Ngunu miyu hendu jije ngunu ko ka tiiko yan loss la ka lyilyo ma ano uro nuksan nii ke ngiika hiila hendu a. Ho ngunu ka relation ho jije ronge milo ano aya he dola la break la ka lyilyo. Example siisi miite, ajin anye ano hensu do. Mo anye ano hensu la best friend pa dala la hang ako problem ala mo anye misunderstanding siila break kula siilo ajin siinii pa ta hensu kumpa tam pa da koda. Hiimi tiire ngunu miyu hendo ma ano ngiika life ka nuksan jake hiila. Ho example mihi milo divorce la ka lyinii. Hii te ano nuksan ako a. Jije hii life ka ano kai nuksan ako. Ho, so yasi yamu nii natural calamity ala hiila miite lyila. So miite ude ronge milo yamu hompa la nii nii pedu, ho ato ka gari pa ji tiire hiika te dinte piila, ho tampa ka lyilyo te hii ngunu miyu mi ano nuksan hiila hendo. Ho ngunu ka sango ka uro japa ka impaya la ka loss ako, nuksan ako nii koda. Ngunu ano uro pa health ayam pa bimar la ka medical ka khorcha miila a. Ho ngunu hang hempyo kujama. Biikan hii ta jije ano nuksan pa ngunu miyu pa lyido. Hopa miyu ngunu hendo ngunu ka nuksan hiila. Ngunu ko lyosa lyosa nuksan ahin pa ama. Tache nii ko kone diiri pa. Tache nii ko kone diiri pa lyosa lyosa diiri pa ado. Tache nii ko tiiko enii nuksan hobo pare. Tache nii ko rong koda hii health te hoi mapa. Tache nii ko relation nii ayam pa hiila nuksan nii lyosa lyosa do a. Lutin siila ken ma. Hopa ngiika nuksan nii nuksan jaku hiila ngunu ato ko ka lyinii mi ngunu miyu hiila hendo. Hojalo ngunu simi ngunu sango niija na uro japa ka nuksan, niija lyudo kuko da, ngunu sango ke uro japa ka ngunu ke impa kunii pa, ngunu sango ka loss la ka lyiniim pa lyido, hii ka diiri mi ngunu siilo iche luko sudu pa miisa. Ngunu Bible lo kaka ko, ngunu sango ka uro japa ka, kai japa ka nuksan niido koda. Ngunu ato ka sango mi ka alyusu nii a. Ato ka sango mi niitampa alyusu kindo halu do koda. Ngunu ato ka henje mi alyusu do koda a. Pinii mi ka henje nii, Jisu mi ka henje nii mi alyusu do koda. Hii ngunu ka jije, ngunu ka salvation mi alyusu do koda. Ngunu ka eternal life sangkan sana sango mi alyusu do koda. Hii ngunu ka nuksan kai japa lyido. Hiimi ngunu Bible lo kapado. Ngunu Bible verse ako kakasa. Luke chapter 9 verse 24, 25. Luke hakhu akuan ka gongkun nii nyikhan la pe pila nyikhan la pengo so kapado. No siika dua dolo siimi, siika sara sansar ka siimi no matre apupa no budo jalo, niika sango mi alyusu do koda, niika niipe labh don halu do jije. Ngunu siika sara sansar siika dua dolo kiidi apin doto so ka jije ngunu ka hiika aputa lo mingo tamo diiri glory, hiika ka dhan daulat, dhan sampatti niija lo do, hii ngunu kii adi koda. Hoja lo, hiimi ngunu busu lala ato ka sango mi alyusu do koda, hii ngunu ka hang labh ma, ahang ja ngunu kii. Hiika kii labh kiima. Hopa siika kiidi apio hiim kane kai kai mingo crorepati, billionaire, millionaire, hiim kane chinnii miyu scientist, molu gyan giinii, hiim kane tatu katu miyu, famous miyu, celebrity, molu dustu, molu siijiko, hiika hang jaka mama a, molu ka. Hopa hii ene meaningless. Hopa hii nii koda aro konchi ka hapin ka we gyang ka donii lya. Hopa hiimi ludo Bible lo ek hawa ka jhoka ela a. Hiimi ngunu Halyang pa Hindi pa luko do koda. Jije hala siilyi su tonii a. Hopa ngunu jije ngunu ato ka henje mi ngunu ichetra alyusu kima. Ngunu Jisu Kristo mi ichetra ngunu ka sango kii alyu kema. Niidri lyu tii lyusu jalo pa. Niidri jo bhi dri ngunu ko kii nuksan lyisu jalo pa. Jisu Kristo mi ngunu ichetra ngunu ka sango kii lyu keneng kima a. Ngunu ka henje mi ichetra ngunu lyu keneng kima, hiimi nuksan ngunu lyiko kema a. Hii ngunu ka kaija greatest loss a. Hopa ngunu so Bible lo kako, pujo scripture reading pori biinii scripture reader. Mark chapter 14 verse 51 la 52 nyi so pori biinii. So nii mi na pori do nii ko, biinii niido koda. Jisu Kristo mi ka latu laka, mo mi cross o leda dupa laka ka latu lyi. Alo ka mo mi alyin da lyo hii, alyin yo latu tii. Hoso yapa tu ako mo linen garment lalu do, mo linen tarii bere konte giitii halu kodo. Jisu Kristo mi Roman sipai ata latu apa angke mo biiso la hiimi mula barpa tii la hargiitii a, mo pura nanga pa hii lenta pa hargiitii. Ho ngunu Bible lo siimi konte kapama. Nanga pa kali nii ngunu abuje so kapado Adam la Eve nyika. Hiika mo anyi ka ma ngiinyi nanga do kia, ngiinyi lenta do, ngiinyi ara apo hang giima hala ka lusu nii mi ngunu Genesis chapter 3 ngunu so kapado, Genesis chapter 3 verse 7 sok la kari bula 11 lekato, Genesis chapter 3 verses 7 to 11. So kapado nii Adam la Eve nyi mo anyi miigya maranpa, Pinii ka lunii mi takho maranpa mo anyi ngiinyi ka sango nanga do hala mo anyi ronge tare lusu matii, hendre matii. Ho, nii alo mo Pinii ka lunii mi takho la, Pinii ka diilya yo nii mi diitii. Diidang kele mo anyi hendre siitii. Ngiinyi ka sango pura nanga la a khalipan. Hangja abi tarii giima la hendre siitii. Hopa mo anyi ano henyan tii, ano biiso tii, hopa mo anyi achi giila jetii. Ho siimi kapado. Ngunu hiira Bible lo kaka ko ngunu abuje siika nangapan mi kapado, ngunu Isaiah so tii ngunu hiira kapado. Ngunu Isaiah so kako. So prophet Isaiah mo siika Egypt la Amos nyika, o Kush, Egypt la Kush nyika, hiika ganda ka ingya miigya nii mi, mo kakin la, Pinii mo mi, chappal giima pa, ago ka ka tarii giiniing konte, bilo molu ago kon tarii bere hepu giito la giitii, hiimi giito la, mo mi dat totii, ali ara pa in totii la, danyi nyai mi mola intii a. Hii nii koda, paap mi kakindo. Hopa siika Bible so kadi kadi kaka ko siika nangapan ngunuka khalipan siika diiri si niimi na kakindo nii ludo koda. Ngunuka sango mi ka alyusu niimi a. Ngunuka sango ka ano kai diiri ako impa laka loss laka lyiniimi a, nuksan laka lyiniimi kakindo. Niitampa do koda, siika Jisu mi ka latu lyo, siika yapa tu matii mo, atoka pulye le bapa siitii la nanga pa hargiitii nii koda, mo chimma tii Jisu ko sango do la a. Mo matii Jisu agin da bola, ngo siijalo siibo talyi. Ngo hargii tama, hala miitii dattii koda mo pa hii ano kai blessing kentii a. Hopa mo, Jisu ko sango do la chimma tii, hopa mo, sango mi opa tii la bappa tii hiika mala mo, Jisu mi mo reject miitii mo hargiitii. Mo hiimi ya Jisu ko kii ado giitii matlab, mo ato sango mi alyusu nii mi kakindo a. Hopa Jisu agin ngo siijalo siibo talyi hala mo hargiima koda, mo sango mi ho paiken do, hiimi kakindo. Hopa, hiika diiri mi kakin la mo, nanga pa hartii. Adam la Eve ni ne koda, Pinii ka luni mi katala do, mo anye ko, sango do te a. Ne alo, Pinii ka luni mi takho te, jije, mo anye ko ke, sango liu tuku a. Pinii ka glory, mahima, hachi chiker liu tuku. Hiika nuksan mo anye, ho henderi te a, Pinii ka luni mi takho ko, hala po yudo ne la. Hopa mo anye ka, ano uro kai, loss kuno, impa kuno, nuksan mi mo anye henderi te a. Pinii ko ke ado lyo, jije nuksan do la, him mo anye henderi te. Ho hi chulipa, ngunu kako, Noah ka, mo ka nangga la ka, lenta la ka lini mi te ngunu kapado Bible lo, mo ne ko ronge, anggur ala ke abu aja tange tola, mo abitare gempa he gila do te ku a. Hemi mo ka, nga anu, mo kapala lala, mo luko tena, ngiika aba la gila do la na a. Nga aba, sem mo ne koda, mo puin puje ke putu siika kahani mi kone chindo am. Siika atan si ne mi kakindo do koda, jije, Noah tere mo ko, hum kane mo, jije respect, mo Pinii ka henjene lo tene, hala kakinte, sango sante. Hojalo mo ka hala mene okla jije. Mo ka, mo mi num kane, Pinii mi lo temi hala kate, hiika dri mi mo ayus tena. Ho jije ngo ronge, hi speaker pasi milu lalu to. Noah mi, kami pas Abram dus tene a. Ho, father of the nation, dri olo mate mo mi generation mi, Noah ko ke suruk ne kenten na. Plada lala, Noah ka parivar ok sena miu duris tene a. Mo mi sena lus pakora ke kino ne. Mo ko ke generation start tukula a. Ho, mo mi sena father of nation pa ke kin. Hojalo, Abram mi Pinii choose mu ten na, kaite a. Ho, ngo hella ma. Noah mi bikinte, num payu Abram mi, jije Pinii kaitene, mekhat ke, hala na a, hala hento. Ho jije sesi, ayapa Bible mi kaka kula chingkuang kele. Jije Noah mo, Abram num kane, Pinii pa, jije lo tete a, mo hum kane yoma. Compare-o a, mo ka henje, ichuchi atue do. Hopa Pinii jije Abram mi ka kai ne kadiko kaite a, hala ngunu kapado. Hi chulipa ne koda, Noah matre mo, mo ka sango la, nanggapa ronge lima te koda. Hiika dri do mate koda. Hiika ho prong koda mo mi father of nation, generation mo ko ke lin ne hala slo Pinii mo mi account khete do a. Hiika nangga la ka lin ne bilo mio do, he ano disrespect a. Hiika miu nangga mi bi kakindo means. Hiika mo ke pra mo ka glory, mahima, izzat, mo ke nyikuma te bilo ka rule. Ane aba gyo ada enga nangga kakin ka, ane aba te enga mi nangga kakin mate a. Bilo ka mio do. Hopa molu ano ayapa hemi kiar te am. Ho, nangga la ka mi ka gyom ka kakine, ne koda, Pinii mi te respect bi mate bilo ka niu mo a. Hopa, Pinii mi ka honor mune, kela ka mune mi te ako kakin, cho abitare ayag la ka mune am. Hopa, hiika dri mi, Noah mo, wrong mistake, golti mute am. Hopa, Noah ko te, he fall do te am. Hopa, Abram mi, ka kele, kami pa ka mo mi ka lin ne ka kami generation hoku ya na kai tene am. Hopa nanggapan ka meaning ano uro, urando spiritual deep meaning ako do. Hosim matre ngunu emma jalo ma do koda. Nanggapan matre ngunu aro ayo mapala am. Ngunu prayer ano uro makino cho. Especially ngunu matre saka punge gender mi ngunu mapala nanggapan. Example ngunu milobo mate youth nyimii dalyok nanggapan mapala modo koda. Ya nyimii milobo dalyok a. Hiika adulterous spirit halu dicho a. Hiika byabhichari ka atma halu do a. Hiika o hala modo koda. Niika relation o ya mimilo ka pungko, ya ba siika ajem ka pungko a. Darar paida karega, hanga ko niiko temptation akindo ya. Niiko hadumi ka a, hanga ko ayaman asmi kakindo halu docho. Hopa hala ka nanggapan ngunu kapado ko bata emma. Roj roj hala mado koda a. Ngunu ano careful kendo a. Hopa siika nanggapan si Bible o kakindo. Si nemi na kakindo ne do koda ngunu ka sango ka kaija drimi ka nuksan ako li nemi kakindo am. Hopa ngunu siilo jije kako ngunu ka youth ke. Jisu ko he Kristo ko ate la siilo ado kula backslide lam la abuje danya da. Ho tache church o ene routine paka indon tampa a. Hala he illa hala te abuje danya da kakako. Ho, tache church o ano yapa instote lekin jije daru boy je loka joy, peace, hempyo, hemi pahima pa a hala te abuje danya da. Hopa ngunu Pinii ko alyila ilyila jije ngunu hala dakima. Ngunu jije ala ngunu hempyo budola. Ngunu inkindo mukindo. Ho ngunu matre siilo Pinii ko ke adola lido koda. Hiika jini bote ngunu hengkas kindo, ngunu nempa pe lido nela a. Hiika reason mi, karan mi ngunu jije mekas kindo cho a. Ngo nempa pe lido nela. Ho ngunu church o insula latre ngunu backslide la lido. Backslide hala lulio ngunu physically ngunu apo church o ka ama paka linem hemi kontuluma. Ngunu church o imbus dolate ngunu ka pete che kome la henje. Ho ngunu ka Pinii paka menulun activity kome la prayer ngo mat anu bilo anu ayam mutikoda. Regular mutikoda si ngo prayer anu weak la lido koda, hete backslide do anu cho. Hopa hujalo pa backslide do ngunu ano hengkas kindo. Ngo nempa pe lido ne hala. Hopa ngunu hala lido koda, backslide la lido koda. Ho ngunu jije Pinii ko ke ado ya hala lido koda, ngunu ka sango ka kaija life o ka nuksan ne drimi ngunu, ngunu kote adu pa chance do. Hopa heka amarampa, heka dri limarampa. Ngunu Pinii ko akur kendo. Ho sisi ada ngunu siika miodu si kami kalo ka miodu pa lido ku, end time, last days hal dudu. Sisi kone abilu do, Jisu Kristo ka aku santre ano tuni doku. Hopa ngunu melaru ready la dakindo halu do, rapture ayu mada likindo halu do. Hojalo Bible lo hii miodu miolo miluko ma. Hopa Bible lu do ngunu mi hamesha taiyar raho la. Hopa ngunu jije tiada do henju la likindo. Ho hera anyi ne reason ngunu nempa ngunu Pinii ko ja backslide nemla hengkukula akukula, ngunu ayapa ngunu dachi ku hala makindo hal ludo koda, ngunu ka sango ano short do, life ano tudu do, ngunu ka sango tudu do. Hopa ngunu ka sango mi ludo char din ka zindagi hela, ek hawa ka jhonka hela jije Bible lo tulu do. Hopa ngunu ka sango ka liu marampa ngunu ato mi jije prepare musukendo. Ngunu hala musuma do koda, ngunu ne alo ngunu biu ado koda, sechiko kedio ado koda, ngunu mitti ban jayega, heka alo hangja ngunu mulaken kuma. Right time ngunu sisi. Hopa ngunu Pinii ko ke ado ko pala ngunu hang mele dula mulake ma. Example ngunu ko hala ate bo ako dune. Mo hibilo ano aya Christian. Ho kami mo backslide da hala lirila mo lune. Ngo mi ngo lala la church aku tali kulana. Hopa mo kapane business makalana. Mo hotel tre makade, abitari tre piula, second hand wala. Ho kapane punge punge business. O mula mo piula na. Kata abu je mune cho, ngunu himedo la kapato. Lekin mo hojalo best level mo makas ne, lekin mo mi ngo masu a. Lekin hala hu mehnat mudo, hala rong itre tapama. Heka miu ayas lo crorepati lido ke, hala tre tapado na a. Hopa ngunu miu ka planning orong mi lo lima do. Hopa ngunu Pinii mi ado budola ngo life o success tali hala mudo koda hu mkhado cho. Ngunu Pinii ko ke ado budola ngiika career mi ngo ano aya pa muchi, hala mudo koda hu mkhado cho. Hala lilio ngunu ko ne koda career mi ngunu impe mupe kuma, success kuma ta. Heka spiritually ngunu Pinii ka aya dri mi ajus dota. Ngunu hala mudo koda aya kindo. Ma ngiika career, ngiika siika mukolu ko ngo Pinii mi mutag dola, Pinii ka sath karega, hala mudo koda ngunu best jakindo. Hopa ngunu youth ata no inchin jalo, job lisku jalo, college life no inchin su jalo pa. No no jaga das jalo pa, ato toka. Pinii mi ngunu jije ta hem pa budola, helium pada budola ngunu mudo koda, Pinii ka sath, Pinii ka agio, ngunu ka mukolu ko Pinii mula mutage budola. Pinii mi separate mulya budola, ngo separate padala muchi, hala gempa a. Hala mudo koda he ngunu ka life ka best aya japa likindo. Ho ngunu ka sango change sure a kindo. Pinii ngunu mi huna lo te done, heka lo te mi mo mubi mpa muma a. Ho Pinii hang majal hanga ko kone bi mubi kendo. Hopa ngunu Pinii mi ngunu kapyo jo hatao ate budola. Hopa Bible o ngunu Matthew chapter 6 verse 33 o ludo. Jije Pinii mi hata jo ate do, hata jo ate to. Pinii mi ka migo mi hata jo me to ate buto. Kapane ne ko abo kendo ke haludo na a. Jije siika lusa ni mi ludo. Ngunu Pinii mi a klingo ate lala hatao mudula. Jije ngunu ko ayama ne ngunu mi he abudo. Pinii mi ngunu hata ate do koda Pinii ayama ne protect mubi kendo. Ngunu ka unsuccess ayama ne, ngunu ka bimar hajar, ngunu ka ayama ne tension, depression, ngunu ka ayama ne chinta ne jalo pa. Ngunu ko ka asa ne mi Pinii mo lao bi kendo hata ate do koda. Pinii mi klingo ate dula, heka a ne ngunu mi hatao ne ayama da do ngunu mi attack mo da do na. Hopa Pinii mi ngunu hamesha hatao, kam se kam hatao ate lama jalo sath me. Agio imbudola hala mudo koda he ngunu ka sango ka aya jak ke ngo soile silo luja tali a. Ho Pinii mi te paya ro pacho, hondun mi te ano e pa tali abi ko paya ro pacho mi olo mi. Ngo silo ka chairperson mi bilu bilu ku.